Sakiraaɓe worɓe e rewɓe, so on keɓii noddirgel kesel, ɗum woni telefon naa tablet, neɗɗel huɗo heccowel ko njiyaton ana natii hen koo, ɗum woni Andy, kanjum woni taagumansa Android. Ko ɗum woni Android? Android e huunde Google moƴƴinaande e telefonŋaaji ko wi'etee système koo. Kanjum woni e deeɗi telefonŋaaji mon, non duu kanjum hokkata tabital faa ɗi mbaawa gollude ko njiɗɗon. Android saabotoo so telefon ana waawa noddondirde e telefonŋaaji keddiiɗi ɗii. Kasen duu kanko saabotoo so oɗon mbaawa nanude gaaci, naa ƴeewde nate, naa duu ƴeewde widooji e ley telefonŋaaji mon. Hannde hannde oo, so en ƴeewii ley appareyŋaaji, ɗum woni kulle banngal masiŋaaji, système anndaaɗo ɓurde systèmeŋaaji keddiiɗi ɗii fuu yo Microsoft Windows. Sabu so a ƴeewii ley telefonŋaaji men, tablettiiji men, faa yaade ordinateerŋaaji men, a tawan ley 100 fuu, 90 ɗii fuu yo Windows. Kaa so en ƴeewii système Android oo, en anndan wiide tan saabe appareyŋaaji men jogolan ɗii nii o waddiraa. A wi'an hono telefooji, tablettiiji, kañum e telewisooji men gaɗaaɗi connecté e Google TV ɗii. Ɗii appareyŋaaji kiisaaɗi ɗii fuu mbaawaano nawtoreede faa gasa, sinaa dañan système moƴƴinaaɗo saabe majji. Sabi faa golloowo ɗi heɓa sultude faa gasa, ana haɓɓodii e kulle yogaaje ko senndata ɗi e appareyŋaaji keddiiɗi ɗii. So en ɓamii misaalu, eɗen mbaawi wiide nde telefon yaltunoo ndee, saabe fanɗugol ekran mum, sinaa junngo winndugol mum ana tiiɗunoo, ɗum woni ko wi'etee clavier koo. Kaa jooni jooni oo, eɗen mbaawi heɓude Android ley appareyŋaaji men kesi bi'eteeɗi smartphone e tablet ɗii. Ana tawee duu e telewisooji men gaɗaaɗi connecté ɗii, kañum e ko nanirtee gaaci, faa yaade rajooji gonɗi e mobilaaji men, faa yettoo kaaki kesi taweteeɗi ley kaatene men hannde ɗii. Ley luumooji men Afrik ɗii hannde hannde oo, so telefonŋaaji iPhone, Windows Phone e BlackBerry iwii hen, keddiiɗi ɗii fuu yo Android tawetee e mum. A wi'an hono Tecno, Wiko, Samsung, Itel e ko nanndi e mum faa heewi. Kasen duu Android saabotoo so eɗen mbaawa moƴƴinde applikasiyoŋaaji, a wi'an hono Lenali e ko nanndi e mum.